1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 10. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e shiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hk'a peu-eˬ lehˬ, moˬ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, moˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ taˍ peuˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ co ha ve caˇ tuˬ teˇ ceuˬ tiˉ caˇ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ co ha ve dawˬ tuˬ teˇ ceuˬ tiˉ dawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, co ha ve haˉ hpawˇ yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, haˉ hpawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve iˉ kaˆ htaꞈ yawˇ hui g'a dawˬ ve yoˬ. Haˉ hpawˇ oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui maˇ awˍ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Yawˇ hui heh puiˉ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Yawˇ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve hk'e, ngaˬ hui maˇ g'a sheˉ lai tuˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ ve hk'e, nawˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Chaw teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ ve dawˬ ve awˬ pon mui leh, leˬ guiˇ tuˬ awˬ pon tu la ve yoˬ, tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo chaw 23,000 g'aˇ paˍ suh-e ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, vuiˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo beu ve deˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, te luˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ yeˬ lehˬ huˉ chehˇ ve tehꞈ dawˇ ve k'o, yawˇ maˇ g'a paiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ, yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hpuˇ htaˇ, nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ gu taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai loˬ. Dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ ve cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi-oˬ. Ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ bon uiˍ ve kawˆ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui hk'ehꞈ ve hkaoˍmonˇ lehˬ, Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Hkaoˍmonˇ teˇ diˬ tiˉ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ ve htawˇ teˇ to tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hkaoˍmonˇ teˇ diˬ htaꞈ tiˉ hpawnˬ caˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui te ve awˬ liˇ htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Tanˇ peuˬ ve htaꞈ caˇ ve chaw hui lehˬ, tanˇ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Hk'e te leh, ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le? Shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le? Shaˉ hoꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le? K'oˆ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ hui lehˬ, yawˇ hui ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve maˇ heˆ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ ngaˬ maˇ heuˆ gaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kawˆ leh neˇ teˇ hpaˍ ve kawˆ teˇ maˬ htaꞈ dawˬ ve k'o, teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hui dawˬ maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ leh neˇ teˇ hpaˍ ve hpui lawˇ teˇ maˬ lo mui caˇ ve k'o, teˇ maˬ lo nawˬ hui mui caˇ maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma zuhˆ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ laˇ? Ngaˬ hui yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve laˇ? Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ taˇ ca. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ca-oˆ. Tcuh hk'awꞈ hk'a hawˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na nyi. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ leh nawˬ hui k'ai gaˇ ve k'o, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a teh laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na nyi. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi lehˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ peuˬ ve caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ caˇ loˬ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shu ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ te hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw shu ve shiˍ puiˉ ve nyi ma tawˍ taˍ laˇ ve le? Awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ caˇ ve k'o, bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw shu ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve le? Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ. Chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ awˬ to awˬ pon awˬ bon htaꞈ ngaˬ maˇ ca leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hkui htiˆ poˬ paiˍ tuˬ taˇ te.